ดูกันในคำมา เด ปาริมา ปันขับปันว่าง ปันถูกไปเด้อ อืม สาธุ สาธุ ธัมมะเมตตาการาณิยาสุตตัง อาราธนัง กาโรมา สาธุ โอกาสา วันนี้เนาะ เป๋นวันศีลมหาปวารณาออกพรรษาของเฮาเจ้าข้าตังหลาย ภิกขุสามเณร สังฆะเจ้าตังหลาย พวกเฮาศรัทธาตังหลายก็ได้มาติดมาตานตลอดกลางพรรษา มี 13 ศีล มาติดมาตาน แล้วเส้นนั้นก็มานั่งหลับต๋าภาวนา มากำศีลกำธรรม อยู่ในศีลในธรรมกำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเฮานี่จื้อว่าเป๋นสัพพัญญู แต่ว่าฮู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ฮู้ตังในสามโลก โลกมนุษย์ โลกเปรต โลกนรก แล้วก็โลกจั๊นฟ้าจั๊นภูมิ นะ พระพุทธเจ้านี่ฮู้เส้งๆ ว่านะ จื้อว่าโลกาวิดู แต่ว่าเป๋นผู้ฮู้แจ้งโลก ฮู้แจ้งโลกนี่ฮู้แจ้งตั๋วเฮา ใจ๋เฮา จื้อว่ารูปขันธ์นามขันธ์ พระพุทธเจ้าฮู้แจ้ง เมื่อฮู้แจ้งแล้วนี่จึงได้ตั้งต๋ามกำสอนของพระพุทธเจ้า คือเฮาเจ้าข้าปฏิบัติต๋าม คือได้มีกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต อยู่ในศีลในธรรมกำสอนของพระพุทธเจ้า อันเป๋นธรรมอันหมานแหมน ปุคคละผู้ใดได้ไต่ต๋ามกำสอนของพระพุทธเจ้า ชีวิตก็ย่อมมีความสุข เฮาเจ้าข้าตังหลายตลอดพรรษา 3 เดือน ก็มากำศีลกำสมาธิธรรม มานั่งหลับต๋าภาวนา และมาติดมาตาน ก้ำจูศาสนา สร้างถาวรวัตถุต่างๆ และมาติดมาตาน ขนมโภชนะอาหารต่างๆ และปี๋นึ่งก็ผ่านป๊นไป ได้มานั่งหลับต๋าภาวนา เอากองกรรมฐาน สมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน เอาไว้ในจิตในใจ๋ของเฮา บางก็ใก้กี่กังกะหื้อก็มา บางก็กังไงเฮาก็บ่ได้มา อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ชีวิตของเฮา เฮาเจ้าข้าตังหลายก็เอาจิตใส่ใจ๋เส ได้มาติดมาตานก้ำจูศาสนาตลอดพรรษา 3 เดือน เป๋น 13 ศีล ตั้งแต่นี้ไปก็ตี้เป๋นออกศีลออกพรรษา ศีลออกพรรษาก็ตี้มีก๋านติดต๋ามตานผ้ากฐิน พี่น้องไปต่างย่าน เปิ้นมีมาตานผ้ากฐินในวัดเฮานี่ วันไหนเปิ้นก็บอกมาเต๊อะเนาะ บอก 1 ค่ำมา 2 ค่ำมา 3 ค่ำ 4 ค่ำมา ก็เปิ้นแจ้งมาเต๊อะเนาะ ก็ตี้มีกิจกรรมตานกฐินแถม สังฆะเจ้าตังหลาย มีอยู่จ๋ำพรรษาตลอด 3 เดือน มี 11 ต๋นในวัดเฮานี่ สามเณรมีอยู่ 42 ต๋น รวมตังเสี้ยงก็มีอยู่ 50 ต๋น ในก๋างพรรษานี่ก็มีพระมาบวชใหม่ตังต๋นนึ่งก็มี 54 ต๋น สังฆะเจ้าตังหลาย 11 ต๋นก็ตี้เอาตี้ได้โจนกั๋นฮับผ้ากฐิน พวกเฮาศรัทธาตังหลายได้มาตานก็ ขอสาธุอนุโมทนา ยกมือเจาะเกล้าขม่อมจอมโห ก็ได้นาบุญเหมือนกั๋น ก็ขอหื้อโจนกั๋นได้สาธุอนุโมทนา เฮาเจ้าข้าตังหลายเอาตั๋วเอาใจ๋ ยกตั๋วยกสิ่ง เอาเวลาอันมีค่าขัน ได้มาไต่ต๋ามกำสอนของพระพุทธเจ้า โดยก๋านปฏิบัติสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน โดยสรุปแล้วเฮามีตานะ ได้มาติดมาตาน ศีละ ได้มากำศีล ได้มากำศีล เอาศีลไว้ในจิตในใจ๋ ภาวนา ได้มานั่งภาวนา หลับต๋าภาวนา พุทโธ พองหนอ ยุบหนอ ตกหมากนับ พุทโธ พุทโธ ก็เป๋นกุศลานาบุญเส้งๆ เนาะ เมื่อเฮาได้ไต่ต๋ามกำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้จี๊ นำตางของเฮาแล้ว เฮาก็ปฏิบัติจ้อม เมื่อปฏิบัติจ้อมเฮาก็ เฮาอย่าได้หมองอกหมองใจ๋ อย่าได้กึ๊ดแหนง กิ๋นไม้ ไล่ไม้สังเนาะ เฮาตั้งจิตตั้งใจ๋ตุ้มๆ เซอๆ ตุ๊กข์และสุขมันก็ย่อมมีเหมือนกั๋น ใผก็มีเหมือนกั๋นเส้ง ตุ๊กข์ เมื่อยามมีตุ๊กข์ ยามเมื่อเฮามีตุ๊กข์ก็ ตุ๊กข์ก็มี ยามเมื่อเฮามีสุข สุขก็มี ยามเมื่อเฮาม่วนเซอใจ๋ก็ยังมี เมื่อมีความตุ๊กข์ใจ๋ก็มี สิ่งโลกธรรมมันมาจ้อมกั๋น เหมือนใจ๋ก็มี เหมือนใจ๋ก็มี ว่านะ เปิ้นว่าเฮาก็มี เฮาว่าหื้อเปิ้นก็มี เปิ้นยกย่องเฮาก็มี เฮายกย่องเปิ้นก็มี เนี่ยนะ ในโลกนี้มันก็ มีเหมือนมีหลักเป๋นโลกธรรม มีสุขก็มีตุ๊กข์ มีลาภก็เสื่อมลาภ มีสรรเสริญก็เปิ้นก็มีนินตา เนาะ มีตุ๊กข์ก็มีสุข บ่กั๋นเซิงๆ ว่ามันมีแค่แปดประก๋านเน่อ เฮาได้ปบยาตุ๊กข์ก็ปบ ก็ใค่โหใส่มันเน่อเนาะ ยิ้มโหใส่มันเน่อ ใค่โหใส่มันเน่อ มีความตุ๊กข์ก็เสยๆ เน่อ มีความ มีความอันเมินอกเมินใจ๋เฮาก็พิจารณาตองหื้อมันหันแคมแต๊ มีพยาธิบังเกิดในกับเนื้อกับตั๋วเฮาก็ โอ้ มันเป๋นโลกธรรม เป๋นชนิดเช่นนั้นเนาะ มีความสุข มีความตุ๊กข์หล่อแหล่กั๋นไป นี่ขอหื้อศรัทธาตังหลายเน่อ ขอหื้อเฮาเอาศีล เอาธรรม เอากรรมฐานไว้ในจิตในใจ๋ของเฮา ดูแลเนื้อตั๋วของเฮาแข็งแรง เวลานอน เวลามันใค่นอนก็นอนเน่อ เวลามันใค่หลับก็หลับเน่อ เวลามันใค่กิ๋นก็กิ๋นเน่อเนาะ เวลามันมีแฮงเฮ็ดก๋านก็เฮ็ดเน่อ นะ เวลาใค่ยั้งก็ยั้งเน่อ ถ้าก้าฝืน เนื้อตั๋วของเฮานี่ มันใจ๋เหล็ก มันใจ๋ตองนะ มันใจ๋คำ มันเป๋นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในตั๋วเฮานี่เซิงๆ แล้ว เฮาดูแลต๋ามสภาวะของมันหื้อมันเป๋นไร เจ๊าๆ ก็กิ๋นตังกิ๋นหวานๆ ลำๆ ก๋างวันก็กิ๋นตังกิ๋นหวานๆ ลำๆ ก๋างคืนก็กิ๋นตังกิ๋นหวานๆ ลำๆ นอนเป๋นเวลา ลุกเป๋นเวลา มีก๋านสังก็เฮ็ดไป ก๋านอันหนักแต๊ก็บ่ถ้าก้าเฮ็ด ก๋านอันเบาก็เฮ็ดเนาะ ก๋านอันขึงอกขึงใจ๋เฮา เพียงปอแฮงเฮา ขึงเงินขึงคำเฮา ขึงฐานะของเฮาก็เฮ็ดไป อันนั้นแหละลุ่นเหลือหื้อเจ้าก็บ่ถ้าก้าเฮ็ด เฮ็ดเฮาบ่เป๊ เมื่อเฮาบ่เป๊เฮาก็มีความตุ๊กข์ เมื่อมีความตุ๊กข์เฮาก็บ่เซอใจ๋ เมื่อมีความตุ๊กข์เฮาซ้ำเข้าใจ๋ในกำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยิ่งมีความตุ๊กข์เข้าก้าแถมติ๊กๆ อะเนาะ มีความตุ๊กข์ยิ่งเหลือเก่าแถมติ๊กๆ เมื่อมีความตุ๊กข์เฮาเข้าใจ๋กำสอนของพระพุทธเจ้า ความตุ๊กข์ก็ก๋ายเป๋นความสุขขึ้นมา เฮ็ดหื้อเฮานั้นได้พิจารณาเอาความตุ๊กข์นั้นมาเป๋นอารมณ์ พิจารณาหื้อมันหันสภาวะอันเกิดในจิตในใจ๋ของเฮา อี่สังเป๋นตุ๊กข์ อี่สังเป๋นสมุทัยะ อี่สังเป๋นนิโรธะ อี่สังเป๋นมรรคะ หื้อเฮาพิจารณาแจ่มแจ้งแดงแดง เฮาอยู่ในสภาวะตี้ใดเฮาก็ตี้มีความสุข อยู่เฮือนก็มีความสุข อยู่วัดก็มีความสุข อยู่ในเถื่อนในป่าก็มีความสุข อยู่ในก๋านในหลีก็มีความสุข ใผว่าสันบ่ายเฮา เฮาก็ฮับได้เซิง เฮาก็มีความสุขเซิงๆ ว่านั้น เพราะว่าเฮาเข้าใจ๋กำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เฮาก็ตี้มีความสุข เฮามีปัญญาพิจารณาหันอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว เฮาก็ตี้มีความสุขว่านั้น ก๋างพรรษา 3 เดือนนี้ ขอโยมศรัทธาตังหลายได้มาติดมาตาน ได้มามีตานะจาก้า ได้มีศีละ มีภาวนาอยู่กับเนื้อกับตั๋ว ก็ขอหื้อกุศลานาบุญตังหลายตังมวลนั้น จงมาเป๋นปราวาปัจจัย เป๋นแฮงก้ำจูดลตั๋วหัวใจ๋ อย่างพวกโยมศรัทธาตังหลาย ตึงตนกั๋นอยู่ดีกิ๋นหวาน ตังเนื้อตั๋วก๋ายาแข็งแรง หน้าหอต่อเฮือนก็ขอหื้อได้ขึ้นได้ไม้สูง จิตใจ๋ก็ขอหื้อได้ขึ้นได้ไม้สูง ปัญญาก็ขอหื้อได้ไม้ ขึ้นได้ไม้สูง สาธุ เมื่อจุวันเอกครับ โดยต่อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เทคนิคครับ เทคนิคแหลง